Nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe, shani shagu Myanmar mung gindai ahkying, jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw simsa shim lum ai, wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai, akyu hpyi shakram dat lu nngai. Dai ni September shata 12 ya laban bat manga ya shani re, Jinghpaw shata Shimari ta rum 6 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang mungga hti sumru la ai hpang, nawku hpung shiga, Sarabyin a mungga, buga ndau lamang, de a hpang, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang mungga hpe hkam madat la nga ga law. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 6 kaji 39 kaw nna 42 du hkra rai nga ai. Na a myi tawng hta rawng ai hpun tawng hpe n dum chye ninglen, na a hpunau wa a myi hta rawng ai nbun hpe hpa rai mu mada nga n ta? Na a myi hta rawng nga ai hpun tawng hpe n mu mada ai mi, hpunau wa e, na a myi hta rawng ai nbun hpe ngai shaw kau ya de ga, nga nna hpa rai nhpu nnau wa hpe tsun lu n ta? Hpyi hpun ai wa e, na a myi hta na hpun tawng hpe shawng shaw kau u. Dai hpang she na a nhpu nnau wa a myi hta rawng ai nbun hpe shaw kau ya na, nang asan sha mu lu na rin dai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyeju mungga hpe hti sumru yu shaloi, kaga masha wa hpe hkum jeyang dawdan lam, sadi na hkang da nga ai. Ya dai ni na prat ndai hta e, ramma ni gaw sharin ya ai sara wa hta kasi kaja madun ai wa hpe sha grau na madat mara ai lam galaw ma ai, nga nna, Wa Sarabyin Pawlu kru gaw tsun da sai re. Shing rai, rosary gaw hti, masu magaw hkrai tsun, bai chyaru tsa hpai let tara mungga hkaw tsun na n mai nga ai. Dai majaw, kasi ningli kaja ni madun na wa gaw, rit kawp tara hte Madu a lai kyang nga sat nga sa lam gaw grai nan ra ahkyak nga ga ai. Ndai hpan lahkawng hpe gaw, jahpai nna galaw la mung n mai nga ai zawn, kaga wa e galaw ya na mung n mai byin nga ai. Shing rai, tinang naw kaji nga ai ma prat kaw nna nan shani shagu man man galaw shaman la ra nga ai lam nan re. Dai majaw, naw kaji ai kaw nna rit kawp tara hkan lang ai lam gaw, Madu a kyang lailen hpe yat yat e bau rem kaba la ai nan re. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng e, ndai rit kawp tara ngu ai gaw, shinggyim masha langai mi a manu dan ai lam rai nna, Madu a kyang lailen gaw masha a manu dan ai lam nan mung rai nga ai majaw, anhte yawng mung manu dan ai masha byin tai lu hkra, lai kyang kaja ni hte sak hkrung hkawm sa nga ga law. Ya matut nna, nawku hpung shiga ni hpe hkam madat la nga ga law. Sanpra ai masha ni gaw Karai Kasang hpe mada yu na matu, anhte a prat hta laklai ai magam bungli ni hpe galaw na matu shaga nga ai. Pier Giorgio Frassati hte Carlo Acutis yan hpe sanpra ai masha tang masat ai laban misa hkungga hta, San Petru Square hta hpring chyat nga ai kamsham ai hpung masha ni hpe tsun shaga shaloi, Wa Sarabyin Liyu 14 gaw, ndai sanpra ai ramma lahkawng a kasi ningli ni gaw, anhte yawng hpe grau nna ramma ni hpe anhte a prat hpe Karai Kasang hpe daw jaw na matu, kabu gara ai hte Karai Kasang hpang de woi sa na matu, Madu hpe tsawra ai myit hte galaw daw jaw na matu, shaga nga ai, nga nna Wa Sarabyin tsun lai wa ai. San Petru Square hta Pier Giorgio Frassati hte Carlo Acutis yan hpe misa hkungga hta sanpra ai masha ni tang masat ai lamang hpe woi awn let, Wa Sarabyin Liyu gaw Karai Kasang hpe kamsham ai, myit mada ai, kam hpa ai lam ni hpe, laklai ai sakse hkam ya ai ni hpe mung, htani htana kabu gara lam hte ngwi pyaw simsa lam a matu, Madu a masing kaba hpe mung hkungga jaw ai lam hpe karan kachyan ya lai wa ai. Wa Sarabyin gaw tsawm htap ai nlum ta htum ai September praw 7 ya laban shani hta Italy mungdan na ramma lahkawng hpe sanpra ai masha ni masat ang ya lai wa ai. Wa Sarabyin gaw sanpra ai masha nnan lahkawng a laklai ai sakse hkam ai lam hpe myit sumru yu ai. Laban shani hti ang ai chyum mungga daw langai Hpaji Ningli laika hta na gasi ni hpe myit sumru yu let, ndai ramma ni mung hkawhkam Solomon zawn anhte a prat hte mungkan a matu Karai Kasang a masing ni hpe grau chye na hkra sadi dung let hkan sa na matu hpaji chyeju kumla ni hpe tam ai lam hpe mu mada ai. Bai nna, dai hku galaw ai hta shanhte a kasi ningli tsun shaga ai lam, galaw ai lam ni hku nna, kaga masha ni hpe Karai Kasang hpang de woi sa ya nga ai. Anhte a hkumhkrang hpe Karai Kasang hpe ap ya ai. Dai ni na kabu gara shiga hta Yesu gaw Karai Kasang a masing hpe tsun dan ai. Dai masing hpe anhte a myit masin mahkra hte ap nawng ra ai. Shi anhte hpe jaw ya ai hkrun lam hpe gawng kya ai lam n nga ai sha, shi a wenyi kaw na pru wa ai hpaji byeng-ya hte n-gun atsam hte, anhte hkum anhte kau da ra ai, nga nna Wa Sarabyin myit sumru yu shangun ai. Ramma ni gaw shanhte a prat hta lam nmaw, lam braw ni hpe hkrum katut ra ai rai nna, yak hkak ai lata la ai lam ni hpe galaw ra ai, nga nna Wa Sarabyin tsun shalawm da nga ai. Bai nna, Assisi mare na sanpra ai Francis a kasi hpe myit dum let, sanpra ai ni gaw anhte yawng chye ai, chyoi pra ai lam mauhpa labau hpe lata la ai, Madu hpang de hkan nang na matu yawng mayawng hpe raw kau nna, matsan mayan hkrum let, shi a hpunau tsawra myit hpe grau ra sharawng ai. Grau nna, gawng kya dik htum ai ni hpe shi a kawa a manu dan ai ja hpun palawng ni hta grau ra sharawng ai lam hpe madi madun dan nga ai. Karai Kasang hpe rai sai, mai sa, ngu tsun ai. Dai majaw, labau hta sanpra ai ni law law mung Karai Kasang hpe mada yu let, dai zawn re ai nden marai hte lata la ai lam ni galaw lai wa ai. Shanhte naw kaji nga ai aten hta Karai Kasang hpe shanhte rai sai, ngu ai hpe jaw ya ai. Shi hpe hkum tsup hkra ap ya ai. Shanhte a matu hpa mung n tawn da ai, ngu nna Wa Sarabyin bai kahtap tsun ai. Bai nna Wa Sarabyin gaw sanpra ai Augustin a kraw kata hkam sha ai nsen hpe bai myit dum let, ngai nang hpe ra sharawng ai. Karai Kasang gaw shi hpe lam nnan, prat nnan, lachyum nnan jaw ya ai. Dai hta shi a prat hta hpa mung n sum mat ai. Pier Giorgio Frassati hpung masha ni a wenyi lam a matu nhtoi gintawng tai ya nga ai. Tsaban 20 a shawng daw na Italy mungdan na ramma langai mi rai nga ai. Sanpra ai Pier Giorgio Frassati a prat hpe yu dat yang, Katolik nawku hpung hta shang lawm ai lam hte matsan mayan ni hpe daw jau ai lam hpe mu lu nga ai. Dai ni na aten hta mung, Pier Giorgio a prat gaw hpung masha ni a wenyi lam a matu nhtoi gintawng langai mi rai nga ai, nga nna Wa Sarabyin tsun ai. Nawku hpung kata na uhpung uhpawng ni mung, mung masa lam hta myit galu kaba let ap nawng ai hte, matsan mayan ni hpe daw jau ai lam mung galaw nga ai. Carlo Acutis asan sha yu maya prat hte chyoi pra ai lam hpe sakse hkam ya ai wa. Anhte a prat na ramma langai mi rai nga ai, Italy mungdan na ramma sanpra ai Carlo Acutis a sakse hkam ai lam hpe tsun dan ai shaloi, Wa Sarabyin gaw shi a dinghku hta Yesu hte gara hku hkrum katup wa ai lam hpe, shi a kanu yan kawa Andrea hte Antonio yan hpe chyeju dum ai. Ndai poi hta shi a kanau lahkawng Francesca hte Michele yan hte rau sa du shang lawm ai lam hpe mu lu nga ai. Sanpra ai Carlo mung, jawng lung let shi a makam masham hpe mu tam nna, sak hkrung lai wa ai. Wa Sarabyin matut tsun ai hta grau nna, nawku hpung kata galaw nga ai sakramentu ni hpe shi gaw ma kaji aten hte ramma aten hta akyu hpyi ai lam, ginsup ai lam, hka ja ai lam hte tsawra myit hte hkan nang let nga kaba wa ai hpe mu mada lu nga ai. Shani shagu na misa hkungga hta akyu hpyi ai lam grau nna, chyoi pra hkum hpe nawku hkungga ai lam gaw, sanpra ai Pier Giorgio hte Carlo yan a prat hta, Karai Kasang hte htingbu wa hpe tsawra myit hpe asan sha galaw daw jau ai lam hku nna, shalat ya lu na matu masat kumla ni rai nga ai, nga nna Wa Sarabyin tsun ai. Bai nna, machyi makaw gaw shan lahkawng hpe hkra machyi shangun nna, shan a prat hpe kadun daw kau ya ai aten hta pyi, myit mada shara hte sakse hkam nna, Karai Kasang hte Karai Kasang hpe ap nawng kau ai hpe matut nna sakse hkam nga ma ai. Bai nna, Wa Sarabyin matut tsun ai hta, Pier Giorgio kalang mi tsun ai hpe bai myit dum let, ngai si ai shani gaw, nye a prat hta tsawm dik htum ai shani rai na re. nga nna tsun ai. Bai nna, Carlo Acutis mung, sumsing lamu gaw anhte hpe galoi mung ala nga ai. Hpawtni hpe tsawra ai gaw, dai ni anhte a asi hta na kaja dik htum ai hpe jaw ya ai re, ngu ai hpe tsun dan lai wa ai. Anhte a prat hta grau ai amu bungli hpe galaw ngam da na matu, anhte a prat hta grau kaba ai amu bungli ta maka ni hpe galaw ngam da ga. Wa Sarabyin Leo gaw, Sanpra ai Pier Giorgio Frassati hte Carlo Acutis yan gaw grau nna ramma ni hpe anhte a prat hpe n jahten kau ai sha, anhte hpe laklai ai magam bungli ni galaw na matu, yawng hpe saw shaga ai lam hpe madi madun dan nga ai. Shan lahkawng hta na Carlo tsun ai gaw, ngai n re, Karai Kasang re, ngu ai ga hte anhte hpe n-gun jaw ya nga ai. Bai nna, Pier Giorgio gaw, nang galaw ai lam yawng a madung hta Karai Kasang nga yang, dai shaloi nang jahtum de du wa na re. Ndai gaw, yu maya asan sha rai nga ai rai tim, shan lahkawng chyoi pra ai lam hpe awng dang lu ai formula rai nga ai. Anhte hkan sa na matu shaga la hkrum ai sakse mung rai nga ai. Prat hpe hpring tsup hkra hkam sha lu na matu hte, sumsing lamu a daw sha poi hta madu hte hkrum lu na matu rai nga ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nye Seng Tu shana ai buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, shi hkam dat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta, shawng de Manmaw Sara Daw Ginwang, Namnim Pa Jau a seng, Munglu Sara Ninghtawn, Hpaga Dai Mare kaw nga lai mat wa nna, ya Myitkyina Sara Daw Ginwang, Mugau Jau a seng, Namsheng Mare Lawk Masum kaw bai nga let e, kambam magam bungli a majaw Pangwa ginra, Hkulushan hta du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan, hpan da madu asak daju, Karai a chyeju hpe shakawn ai, ngai hpe shangai chyinghkai bau maka kaba sai, nu Sisilia Nhkum Jam Ai hte, wa Paska Lasang Ji yan hpe mung, chyeju dum ai, RVA magam gun ni hte RVA tengman shiga hpe, hkam madat hpaji la nga ai ni mung, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, myit dum akyu hpyi shakram dat nga ai, ngai mu mada ai ningmu hpe, bai gam garan kachyan ya mayu ai, anhte kun dinghku mayaw htinggaw shagu, yak hkak ai lam ni n bung hkat nga ai hpe mu mada ai, nkau kun dinghku hta gaw, kagu kamoi ni, kanam ni hpe n ra, kahkri hpe n ra re ai ni, nkau kun dinghku hta gaw, kun dinghku de ai hpang, ningrum ningtau jan, ningrum ningtau wa hpe e, sha ra nna, kashu kasha hpe n ra, nkau gaw dinghku de ai hpe, ma kashu kasha ni hpe sha ra nna, ningrum ningtau jan, ningrum ningtau wa hpe n ra re ai hpe mu mada lu nga ai. Ngai a ningmu hku nga yang gaw, kadai hpe mung, garan ginhka nna, tsawra ai zawn re hpe n byin mai nga ai hpe mu lu ai. Kanam kahkri mung, tsawra myit a majaw, nang a kahkri kanam byin tai wa ai sha re. Chyeju mungga hta rawng ai hte maren, na a hkum hte maren, na a manang wa, htingbu wa hpe tsawra nga u, na a shabyi maga mi bye ya ai wa hpe pai maga mung bai ja ya u, nga ai hte maren, tinang a kanam kahkri mung, na a kasha hpe nang tsawra ai zawn, tinang a kanu kawa hpe kau da nna, tinang hte mayaw htinggaw de na myit sai re majaw gaw, tinang a kasha hte maren tsawra ya yang, mai kaja na re ngu mu mada ai. Bai nna, kashu kasha ni hpe sha ra nna, ningrum ningtau wa, ningrum ningtau jan hpe n ra ai ni mung, dai num hte dai la wa n nga yang, ma kashu kasha ngu mung nga wa na n re hpe mung dum chye ga. Ma kashu kasha gade mi lu mat ai rai timung, tsawra myit madun ai lam hpe n shayawm ga ngu tsun mayu ai. Anhte kun nhku shagu, rap ra ngwipyaw na matu gaw, chye na karum shingtau, chye ra ai tsawra myit madun ya ai lam ni nga yang she, ngwipyaw nna, ngang gring na re ngu mu mada ai hte, anhte kun nhku nkau mi hta nga yang, ja gumhpraw tam chye ai num la, ningrum ningtau ni rai yang gaw, dum nta kata, ra ning ra ai lam ni gaw law na re, rai yang, dai ra ning ra ai lam ni hpe chye na ya let e, shada mai byin ai made, karum shingtau ya let e, sadi dung nna, shakut sa na lam mung ahkyak nga ai, ngu ai hpe mu mada lu ai hpe, gam garan hpaji jaw dat lu nngai. Ra rawng shut shai lam ni hta mara raw shading sharai madat ya marit, ngu nna hpyi nem dat nga ai lam shana dat nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawa mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai RV shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawa mahkawn kumhpa lamang hta e bai, shingwi ninghkring Lana Naw Sam shingwi shapyaw da ai, N Chyu Mat Na Tsang Ai, nga ai shingwi mahkawn hte shingwi shapyaw ya na ga ai law. Dingsing Jau Aseng, Lana Sha Ninghtawn, Pum Sip Pa mare kaw shanu nga ai Cecilia Dashi Roi Ji gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn nngai. Lai wa sai Julai shata 26 ya shani San Joakim hte Ana a poi nhtoi hta, tsawra Digai Chyinghkai Nu hte Amoi, bai mungkan ga ting na kanu kawa ni yawng ngwipyaw hkam kaja chyeju hkam la lu u ga, ngu myit dum shakram dat let, RV magam gun ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja ai hte, magam bungli ni hpe galaw gun hpai lu mu ga, kyu hpyi ya let shakram dat ai mahkawn kumhpa, Majan Jau Ginwang hta shanu nga ai Jan Teresa Maran Seng Pan gaw shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Lashum mare kaba kaw dinghku de nga ai kanau Maran Ja Awng dum nta masha ni, kanau Jabawk dum nta masha ni yawng mung hkam kaja ngwipyaw ai chyeju ni hkam la u ga, majan a majaw ya ten Tawngji mare de hpyen koi yen mat wa ai, myit ru myit tsang jam jau ai lam yawng Karai Wa jaw ya ai atsam hte tawt lai la mu ga, dum nta masha ni angwi apyaw bai hkrum tsup lu u ga, ja ja kyu hpyi nga let shakram dat ai mahkawn kumhpa, Myitkyina Muklung Awng Nan Lawk Saint Francis Xavier Mama Jawng Bawda kaw laika hpaji sharin nga ai Mary Hkawn hte Htoi Mai gaw, Lawa mare buga kaw nga ai anu yan awa Shadang Lashi Awng Li ni ngwipyaw hkam kaja nga na matu hte, annau ni laika hpaji hpe chye na matu, shakut ap nawng ya nga ai nu yan wa hpe annau ni grai chyeju dum ai majaw, nu yan wa myitpyaw hkam kaja u ga, ndai yu ngwi mahkawn hpe mung hkap madat lu u ga, ngu hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Shadau Jau Ginwang Shadau Mare Lawk Ngai kaw shanu nga nna, ya Miwa Mung Lungchawn Jau Ginwang, Husa Myu kaw du taw nga ai Jan Teresa Nlam Htu Lai gaw, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Lai wa sai Julai shata 26 ya shani kanu kawa ni a poi hpe myit dum let, Chyinghkai Nu asak galu ngwipyaw hkam kaja nga u ga, ngu ngai kasha du nga ai shara kaw nna marit myit dum let, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa, Kata Jau Ginwang Naba Mare kaw shanu nga ai Salang Joseph Jangma Htoi Wa gaw, dum nta masha ni yawng hte Kata Jau Ginwang kaw na lit hkam, Wa Jau Sutma Sut Awng hte komiti salang ni, Tra Hkaw Sha Sha Num ni, Nawku Hpung masha ni, ahkam akaja hte tinang a magam bungli bungsi kan bau lam yan ni mahkra hta, Karai Wa chyeju npu hta e galaw gun hpai lu mu ga, majan hpyen mahkra kaw na mung lawt kawp ai shim lum ai hte sak hkrung hkawm sa nga lu ga, ngu hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Cecilia Dashi Roi Ji laksan hpyi shawn da ai, N Chyu Mat Na Tsang Ai, ngu ai yu ngwi mahkawn hte, shiga madat nu wa hpunau jinban yawng a matu hte hpawn shingwi shapyaw ya dat ga ai law. Hkau kun? Oi, nga a lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen gaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu. Hpa n ra na re law. Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw majan a majaw tawn kau da ra ai shara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kapaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai. Ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai shara ni gaw gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai shara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawm kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kaduk ni, shanip hpun kaba ni, hka ja lu htuk manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai hta, lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai, lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 09 405 150 477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.